Áo ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌmự ꞌnị ꞌmá dám ꞌnáng Hiến Hom ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌNáng Hiến Hom ꞌmá tép nhật tỉnh ꞌhẹng ꞌpi ꞌnọng ơi. Hiến Hom tép nhật tỉnh ꞌhẹng ꞌpi ꞌnọng ơi. Lai ꞌpi lai ꞌnọng. Tép nhật tỉnh ꞌhẹng, ꞌcọ huổi đảy é, ꞌcọ ꞌnặm ꞌmắn é, ꞌcọ bản ꞌmón é, ꞌcọ sai ꞌpéng é. Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌmự ꞌnị ꞌnớ. Ải ꞌmá dám, ꞌcọ đảy ải lan hoa ꞌmá dám, ꞌcọ đảy ải ꞌtố ꞌmuôn nẳng ꞌhướn ꞌí Hom ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌnáng Hiến Hom ꞌnớ ải ꞌva đê. Au căn tỏn ꞌphắng, au căn ủng hộ ải ꞌmá ꞌnớ. Cái ꞌcọ ꞌcọ ꞌmuôn ꞌnịnh ꞌnớ. So tắc cháo là tiếng Đại ꞌpi ꞌnọng. ꞌMự ꞌnị ꞌcọ rất ꞌmí vinh dự được ꞌmuôn ꞌnớ là cắp ꞌpi cắp ꞌnọng ꞌháu ꞌpi ꞌnọng ơi. Là ꞌnga ꞌsướng ꞌpi cai hai cón, ꞌpo ꞌmía Hom ꞌcọ tẳng đảy ꞌhướn đi dảo máư, ꞌkhắm ꞌva khỏi ꞌcọ ꞌmá dự nẳng, ꞌkhắm ꞌva ꞌmá dự, ꞌcọ ꞌmá dự ꞌcọ ꞌhướn văn hóa ꞌnứa thôi. ꞌSướng là ꞌmá khảu đi ꞌpi ꞌnị, ꞌmạy đi ꞌnọng ꞌchái chảu ꞌlẹo ꞌcọ hoàn cảnh khó khăn, ꞌcọ hưng ꞌpi ꞌnị ꞌmự ꞌlẹo cưới căn ꞌnạ. ꞌKhắm ꞌva ꞌcọ ꞌhế ꞌdệt ꞌhế ꞌdệt khong. ꞌSướng ꞌmá khảu đi ꞌpi ꞌnị ꞌcọ ꞌnọng ꞌnung sau kiêm ꞌmá ha đảy ꞌhế ꞌdệt ꞌhế ꞌdệt khong ꞌnọi ꞌnưng. ꞌSướng ꞌcọ chắng ꞌmá ꞌdặng nẳng ꞌhướn ꞌcọ là ꞌpo ꞌmía ꞌcọ là ao lan. Hính ꞌmá hên ꞌhướn dảo sảo khóa ꞌnọng ꞌnung sau ꞌcọ rất ổn định, ꞌcọ là ꞌhướn say, ꞌcọ là tú ven ꞌcọ ꞌlé ꞌcọ chăn đi, sóp ꞌlé ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌSướng ꞌcọ ꞌmá hên cắp ꞌchu kêng, bun ꞌmạy, ꞌcọ ꞌmá ỉn ꞌmuôn, khỏi ꞌcọ rất ꞌmí hua chaư ỉn ꞌmuôn cắp ꞌpi cắp ꞌnọng ꞌchu kêng. ꞌKhắm ꞌva ăn khắp ꞌhế cuông pên cuông báu đó, khắp ꞌmí ăn ꞌcọ chắc pên báu pên hăng ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌNọi khỏi ꞌcọ yêu văn hóa văn nghệ ꞌhế. ꞌSướng ꞌcọ hao ꞌchí ỉn ꞌtố khỉ khót, ꞌhứ là chắc ꞌmen chắc pên hăng ꞌmí ăn ꞌhứ là ꞌcọ ꞌva ꞌpi ꞌnọng hảư ꞌphắng ꞌva ꞌmắn pên ꞌhứ ꞌcọ ꞌcóm căn ỉn ꞌmuôn, ꞌva báu pên ꞌhứ ꞌcọ chắc ꞌchí ꞌva ꞌsứ ꞌpi ꞌnọng ơi. Cho phép ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Ăn ꞌnị ꞌnạ, kiẻo kin ơi, đã bái nưng hua chaư, ꞌchái ơi. Ôi, ôi, ꞌchái ꞌnị ꞌchí so tô được khót cầu sớ pứng phung bản con này nữa, ꞌpéng ơi. Ê, ꞌnị ꞌchái ꞌcọ ꞌchí báu sớ hảư là ꞌpi ꞌnọng ꞌtếng cá lai ꞌcốn, con ư sai chaư ꞌchái ơi. Ha, ôi, pi cai đế pua mé ao đan cô đế tẳng hướn đi dạo mà ơ xin à. Ăn chư nan măn ꞌcọ ꞌmới cá chảu ai ꞌnị ꞌcọ đin đúng mát phường tếu mà kin muôn ꞌmướng pan lầu tên à. Cá mà pan kin măn ꞌcọ ꞌdệt lác hướn ꞌchái ꞌcọ ꞌhế đảy thông dạo ꞌmướng ꞌnị à là ꞌnị khay. Pê đing tỏ mẹ nị ai chắng phóng thòng hươn mưng ê sai chở chai ơ. Há ba na nươn na há nươn đơi ê mai nươn cú nòng pêng cú chăng mí lai ăn. Là trường gióng nó đủ cơn đến á pêng ơi. Ăn ba hươn say tặng Pin máy em ăn á. Lang khăn tu bên ngắm ta tê đồ nòng là ai áo hùa chaư ai u. Ôi, pưng pì nòng ơi, phật pên bàn măn đê, háo có âu miếng hoa chầu đê, phơ có âu mà luốn giảm, bướng đê, bướng đê, hin hủ lên ư. Mắn làm, mắn giảm, tàu, chu mư, hơ mắn pin ai, pin nòng. Nhà mắn pay lá căn sang lư kiểu kí ná hùa chà chai ô. Ôi, nòng pêng phủa mia nòng pêng cú nê khay nì. Pưng ý ai lai à, mà răng sáu kín năm. Nòng cú chăng hê mà chăng chúc sòng, pì nòng đờ mi ế lai đuông cơn đê nô. Chăng mi chế ai hòm đờ mương lao âu tàu, cơn đê na kiểu kí na sai chở chai ô. Ôi, chàng đi bia khoáng Hà Nội đã các thứ nó gióng cái nê phủa mia nòng pêng ơi ai bàn à. Thế nê nòng pêng cú có mí lai gióng đã biến thành hư thanh mướn à. Nơ nòng nơ coi đế bứng à bứng nà. Là chùm hú quăng hươn đến ừ sai có sai ô. Há ba nà pê ngã nơ nơ ê cú sòng lê ai có chúc há nòng pê. Chỉ có đâu coi mà nơ nòng mắc cái cún sướng ai nơ. Bay tứm mà tứm khăn sang đằng thuồng bó làng khay đến ư nòng là phủa mia áo lan ai ô. Ôi, khay nị cú sòng ai mưng ná pưng chu kêng ơi ai có chí sổ mi quam pa bản chúc nhó pay nà con ơi. Khay nị chí sổ chúc à pưng chu kêng nê phú làng mà làng căn khay muôn mưng căn. Mi sang đê chứ ai có nhắn có phủa mia à. Cú nà à liếm na nó. Im thiên, ya thiên ăn à liếm. Ăn à khói. À khói. Ăn à chú. Ăn ba khay nị chí níu quam lệ ăn há ba trái có bất níu. Là ế quam hên hổ cơn đế chứ ba trái có đáy pò nà tạc tuồng khắp hết quyến pứng tiền nế ái nà. Hên lai côn đắp ba bản pì ái muôn hầu chẳng má lại đính tàu mê ni. ơi, păn tản pay ꞌtoi ꞌhướn. Pay đi na. Mơn ꞌmắn áo pay ꞌhướn. Áo ꞌhướn. Sướng chủ tố khắp ꞌnọng ꞌhặc đà chủ khắp. Yên ăn sắp păn na. Yên mà có ngại ơi. Yên mà ꞌmắn ꞌnọng ꞌhướn dú chăm ꞌmá chứ păn ꞌnọng ꞌpéng ứn cón khắp ꞌnọng ꞌhặc đà chủ ꞌnọng ꞌmắn dú chăm ké ꞌmá na. Cái này